الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Хириял диналъул вацалги яцалги, жакъасе гьаб къо нилъер цӀа берцина мажлисалда сверана. Аллагь разилъаги гьеб МухӀаммадидасеги РахӀимадасеги. Гьезул хваразе алжанги насиб гьавиги, чӀагоялдаса балагьалги рорхаги. БоцӀи-рикъзиялда, хъизан-лъималда, кунел-ретӀунел жоялда, гьабулеб гӀамал-пишаялда, нахъ хутӀарал гьезул гӀумруялдаги баракатги тезавиги БетӀергьанас. Гьезда тӀаде босулездеги гьебго къайдал жаниб гьеб баракаталъулъ тӀерхьинариги гьел. Гьал лъикӀаблъун бугеб гӀадатги лъикӀаб къагӀидаги буго нилъер умумуз батараб нилъеца рехун течӀеб. Жинца садакъа гьавизе рес бугеб, гьелъие гьунар бугев чияс гьеб гьавизе тӀаде босани гьеб гӀадада холелъун буго жо гуро. Жакъа гьабаалда гьавулел гӀадинаб берцинаб къагӀидалда жаниб щивав чияс жинди-жиндир рекьиги хӀалтӀиги гьавунани, гьениса цинги баракатаб магӀишатги нилъеда кодоб щола. Кинниги бицин рагӀи гӀемер буго. Гьаб дуниялалъ локъоги рукӀине рукӀун, цинги цо вацазул ракӀги хвезавун, цо вацазул цинги ццинги бахъинавун рукӀине бегьуларо. Киназдаго цохӀого къагӀид букӀунаро, цовасул машина вукӀуна, цовасул трактор вукӀуна, цовасул уцал вукӀуна. Ругелдасан руги къагӀидал жаниб мунфагӀатги босе, мунфагӀат босизе рес къотӀаралъун ругел гӀадамазе кумекги гьабе, гьеб гьавулел гӀадамалъун нилъ кидаго рукӀине рукӀана. Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим. Куну магӀал жамагӀати, жамагӀатгун сагӀат цадахъ рукӀалин нужин абун буго аварагас. ЯгӀни, жинди эл жамагӀат чагӀаз рокьулелго, агьлу суннати, суннаталъул агьлу вугила гьеб. Ман шазза, щуци вугонаниги батӀа кӀанцӀун, мин агьлил суннати, суннаталъул агьлуялдаса, шузза, жу кӀанцӀилел гьев фи нари, цӀадае абадан кидаго. Дица гьеб жо авулев вуго гьабаалда ругел гӀолохъабазда. Бихьинада. Жакъа суннаталъул агьлулъун жал ругел гӀадамал гьеб Аллагьасе рокъойги рачӀун-рачӀун дибирас будунас какахӀар заманалда гьанир руссун нилъ. Жакъа хутӀаралъунги цогидал гӀадамал, дов 14, 15 соналъул гӀумруялда ругеллъун руго гӀадамазда рагӀалда кколев жал гӀисина шагьинавун. Гуро гьел тӀубараб къагӀидал жаниб киналго рахъал таклиф жидеда тӀад лъураллъун гӀадамал руго гьел. Руччабазе изну гьечӀеб батани гьенир рачӀунел гьезда тӀадав тӀасиги ине унаро. Жакъа цо ункъо щуго чи гьагъайги вуссиниги вуссун, хутӀаралъун ругел гӀадамал лъугьа-цинги катал тӀегьан гьавулеб, нигечӀан хахъур щи гьавулеб рекъон букӀунаро. ТӀаде къватӀес чи вачӀарав гьазул гьанир росулъ цинги машкӀидгуш гьечӀе, гьав щи гӀадлу гьечӀого гӀадамал вукӀине бегьилищинав нилъеда гӀайчӀвалеб жо вуго, росдада назар чӀвала. Цо кӀиго чи савалъун, цо къадараб къагӀид бахъарав чи жамагӀаталда гьоркьов вугонани, гьебаалда гьев жамагӀаталда гьев чиясда бахъараб ццин Аллагьас гьебаалда киназго буцӀцӀалаб къагӀидалда жаниб тӀад рещтӀуна. Гьеб жо нужее мухӀканлъун буго жо вуго. Цо баракатги вуго, иманги буго чи, жамагӀаталда гьоркьов вугони гьесул баракат, гьебго къагӀидалда жаниб жамагӀаталда тӀад биххун, гьединан гьеб рахӀмат халкъалдаги лъола БетӀергьанас. Кин вугонаниги, жакъа гьабаалда авулев къаркьун буго вагӀза-насихӀат халат гьавулев вугин, къватӀир вугонаниги халат гьулей, машгидалда жанив вугонаниги данде кколаре, цинги эхӀединго цинги мавлидалъулъ гьавулев вугонаниги, цинги гъваги рекъон кколаре, хадув чагӀи рукӀун кваназе, гьедин-гьедин жо букӀуна, нилъ кутакалда кӀудиял рахӀматалъулъ тӀерхьинавун вуго Аллагьас. Аллагьасе шукру гьабун, хӀал кӀоларелъун даражалда руго. Жакъа вуцун вугоцун бокьараб бакӀалда вагӀза-насихӀат гьайзе, гьабго ункъо щуго гӀалимчи вугин нилъер. Дица дун гӀалимчийин абулев чи гуро, дун гьезул рагӀад гӀадав чи вуго. Жакъа гьев чияс вагӀза-насихӀат гьавулеб мехалъ халат гьавулев вуго. ЭхӀединго жакъа цо чи хванани, гьев хварав чиясда Къуръан бацӀцӀине нилъер тӀокӀалъ нахъ балагьичӀого, хъаватӀас агъал чи вукъун вахъиналде, вокьиги тӀасиги кӀиявго Къуръан бацӀцӀине рес буго нилъер. Гьедин гӀолохъе ругезе руго нилъер Къуръан цӀализе гьунарги бугеб. Гьединан бугелъул, нилъеца, нилъеда тӀад нахъчӀун буго, нилъерго бищун квешав вуго нилъерго напсул амарат. Напсалъ амру гьарулалда хадурлъинги, гьелдаго хаду Гьелдаго хаду, цинги бищунго нилъеда тӀад чӀей гьавулелъун буго илбисалда, шайтӀаналда нахъги рилълъун, гьедин рукӀине бегьуларо рузаби, лъикӀаб къагӀидаялда рукӀине ккола. Бащдакъ гьелъул суал, гӀемерисеб гважи хӀа гьечӀого гьвей бортулеб гӀадат букӀунаро. ГӀемерисеб кколелъун буго жугьу, мун щай дургун рамкалъугьин ун чӀужугӀаданалда бихьинчияс лъазе гьавулев гьечӀунани, гьелда хадуги вилълъунев вугунани, эвел лъималъул цадаса ратӀалъула, мадугьалда вицӀцӀалъула. Цинги къагӀида гьечӀелъун буго жо вукӀуна, руччай-руччай гӀадин рукӀине ккола, бихьинал бихьиналлъунги чӀезе ккола. Дов бищун квешаб жо бугин абун буго, ретӀелги бокьараб ретӀизе гьев чияс. Кинавгун ратӀида баризе гьечӀ инсанасул, хъачилъил багьадурин абун буго, цо жиндир чорхолъ цо жо буги чиясул, вос гьавуралъун буго лъикӀа гӀамал къабул гьавиларин абун буго цо гӀалайгьиссалату вассалам, аварагасул асхӀабас. Щиб жо гьеб гьедин къабул гьавулар? Жив вугилан чиясул чорхолъ буги чӀухӀи, гӀамал кӀодолъи, пахрулъи. Гьев жо жиндир чорхолъ цохӀо кигӀаданиги, гьев жо бугун лъугьунги чиясул, гьес гьавураб кигӀан гӀемер гьавунаниги гьавуралъун буго лъикӀа гӀамал къабул гьавиларин абун буго. Нилъеца чи чиясдаса гӀодегӀан гьайзе бегьуларо. Дов МухӀаммадица цани бицин гьавухъего. Цинги Аллагьасе бокьун, цо чи рекъ гьавула, цо чи бецц гьавула, цо чи гӀинкъ гьавула, цо тӀубанго гӀакълу босун унеб чиясул. БетӀергьанасул ихтияр буго бокьараб жакъа гьабал кӀалъалев вуго нижер бокьарасе бокьаралъун буго жо гьайзе. Нужеца цинги къокъ щвелла хаве, рекъасда рекъанги гьечӀунан дила, гӀинкъасда гӀинкъан щвелла айзе гьуларе, буго жо вугилго, буго жо вугунаниги, данде кколарого. Мунагьал чураги жиндир хӀажи вукӀана, дир эвелалъул цунагӀал кколаан гьев чи, гьес алаан: «Рекъа хӀажи, рекъа хӀажи», ин он жинда кӀиго лъагӀун нух аунан, жинда гьагъа жо квеш вукӀунила. Авгадил вац, жудил батӀаго жинди бокьулъ жо рекълъара. Гьелъухъего цо-цо гӀунгутӀи камар чи вукӀунаро, чиясда букӀуна хӀалалъ эвел инсуца туразумуг цӀар авевас. Рекъав щив вукӀуне, цинги къуларав щив вукӀуне. Авга нужеца гьеб жо. Гьеб жо авунани гьав чи тӀаса тунчӀунани нужее гьеб жо асул иш битӀун букӀунаро. Кин бугонаниги, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим, «Къул я гӀибадияллазина асрафу гӀала анфусигьим ла такънатӀу мин рахӀматиллагь». Жакъа гъоркье кьуриз бакӀ гьечӀеб чагӀилъун ккола нилъедаго нилъго, гьанже дица дир гӀемерисеб мунагь-хатӀаги гьавнила, гьанже жинде вортизе гьечӀила хавац. Гьедин гьечӀо ва Аллагьасул рахӀматалдаса хьул къотӀугил нужер. Цинги нужеца тавбу гьабе, тавбуги гьабе, гьагъалдаса ракӀги бухӀе, цинги гьагъав нилъеца жинди хӀакъ кьезе вугьун чиясул хӀакъги тӀубазе гьабе гьани, иналда МухӀаммадица абухъе, цинги гьеб мехалъ Аллагьас тӀа гурхӀулев вуго. Аллагьас рижарал, Аллагьасул лагъзал руго нилъ. Аллагьас лъикӀа гьабизе квешин тезе кинабго рахъалъ гӀе гьавулеб тавфикъ кьеги нилъее киназего. ТӀад ругел гӀадамазул адаб-хатирги гьабе. Гьеб гьабин он аварагасул, Аллагьасул нилъедехун гьавураб амру вуго. Кинан гьеб гьайли? АтӀигӀуллагь, нуж Аллагьас дие мутӀигӀлъе, ва атӀигӀу Расулуллагь, Аллагьасул аварагасдаги мутӀигӀлъе, ва атӀигӀу улул умури минкум, нужеда гьоркьоса нужеца тӀаса рищарал нужер амруялъул бутӀрузеги мутӀигӀлъи мунин нужинав. МутӀигӀлъизе ккола, вац. Гьав чияс гьаб жо абунани, абухъ гьабизе ккола. Дибирас цо суал борханани, гьаб босухъ гьагъасул ракӀ батулеб хӀалалъ гьагъасда нахъги рилълъине ккола. Гьедин гьабичӀунани, нилъеца нилъ бусурай рукӀунаро. Аллагьас лъикӀа гьабизе квешин тезе тавфикъ кьеги, ругеде баракат лъазавеги, чорхолъ цӀикӀкӀун букутӀаги. АлхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин. Я Рабби БетӀергьан Аллагь. Дица щиб садакъа, щиб макъсудал, мурадул гьаматаниги къабул. Садакъа. Адратин балагь нахчӀвазе сабаблъун гьабе, гьезул боцӀулев гьесул. Сезанлъимал букуни ретӀун жо гьабулеб, гьабулеб хӀишамал нахъ гӀазаб гьамран баракат гьезул. Я Рабби БетӀергьан Аллагь, дуниялалъул ахираб, ахираталъул авалиялъ хӀасил мунго ккун, хӀалил камил шадиги босун. Гьунтун хоб гунаралда цӀикӀкӀунарал хӀукму рухӀнариял. Ахир тӀаде рахъунас иман гьундур хӀадуразе гӀамаллъун хьвадурал салихӀин, шагьидинал, гӀабидинал, муттакъинал гунахъун гьарал гӀадин рахъун гӀамал гьудичӀин жеги музамат гьарал. Эгер унтарал нухалъиги кье Аллагь, сахал хӀукму гьарал гьарал. Гьарал нухалъиги гьарал. Я Рабби, БетӀергьан Аллагь, мукъулчараб чедиялда цӀикӀкӀун, БетӀергьан Аллагь.